Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Anga fakakakano. Potu folofola, Loma vahe 8 veesi 5: He ko kinautolu ʻoku nau anga fakakakano, ʻoku nau toka ʻi he ngaahi meʻa ʻa e kakano. Ka ko kinautolu ʻoku anga fakalaumālie, ʻoku nau toka he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, ko e hau taʻeliua, ko e Tuʻi fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. ʻAho kotoa ʻeta fononga, ʻoku ʻikai pē te ke tuku au ke u hē, ʻoku ke tutui pē he ʻaho pea mo e pō, ke fai hoku maluʻi mo hoku taukapoʻi, pea ʻoku ou fakamālō atu hoʻo ʻofa mo e tauhi ʻoku fai maʻaku. Fakamālō atu hoʻo akonaki kiate au he ʻaho ko eni, ke ʻoua naʻa ku fou mo moʻui he kakano, ka ke u moʻui ki he anga fakalaumālie, ko e moʻui ia ʻoku fiemālie, ko e moʻui ia ʻe ʻikai te u mamahi mo hē holo ai he māmani ko eni. ʻEiki, ko e pole ia ki heʻeku moʻui ni, ke u moʻui ʻi he anga fakalaumālie, he ko ia ʻa e moʻui ʻoku fiemālie. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e anga fakakakano, ko ha ʻulungaanga ʻoku faingataʻa he taimi lahi ke tau matanga mei ai. He ko e oʻi ʻa e kakano ʻoku mālohi, pea ʻoku ne hoko ke vaivai ai ʻetau tui, mo tau tōngofua he oʻi ʻe māmani. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku uki ai kitautolu fakaʻaho ke tau ō maʻu pē mo Sīsū, he ko hono fua, ko e anga fakalaumālie. Ko e taimi ʻoku te fononga fakaʻaho ai mo Sīsū, ʻoku te ʻilo mo ongoʻi pē ʻi loto ʻoku fāʻofale ʻa e Laumālie ʻi heʻetau moʻui. Pea tala mai ko e anga fakalaumālie, ʻoku nau toka he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Pea ko e fakalotolahi ia maʻau, pea mo au he ʻaho ko eni, kapau ʻoku te tōngofua he anga fakakakano, fiemaʻu ia ke tau kumi ki he ʻEiki, ui kia Sīsū, ta ō pē mo koe Sīsū, fāʻofale ʻi heʻeku moʻui. Fakaʻāki hoku mata ke u ʻilo ʻa e meʻa totonu ke u fai, ʻio, ke u kumi maʻu pē, kumi maʻu pē ki he anga fakalaumālie. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.